ಏ, ಕೇಕ್ ತಿನ್ರಿ, ಕೇಕ್ ತಿನ್ರಿ. برتھ ڈے کیک۔ ہلو۔ آ رہا، آ رہا، دونوں والا وہاں کا سر۔ ہاں، یہاں پاس۔ بولو۔ اے، بولو، پاس میں۔ سیٹ ہے۔ بولو، 1000 روپے۔ پٹ، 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 بولو۔ وہ تو وہ مال چوکا نہیں ہے، یہ چوکا نہیں، پنجا ہے۔ بولو، 2000 روپے۔ بولو، 2100، 2200، 2300، 2400، 2500، 3000 روپے۔ 3100 روپے، 3200 روپے، 3300 روپے، 3400 روپے، 3500 روپے، 3600 روپے، 3600 روپے، 3700، 4000 روپے، 4100، 200، 300، 400، 500، 600، 700، 800، 5000 روپے، 100 روپے۔ عباس۔ جاتے؟ ابھی کم رہے، ابھی کم رہے، ابھی۔ 5100۔ ابھی 70 پڑے۔ 200۔ 70 ہے۔ 300۔ 5300 روپے کرو جی۔ 70 ہے، 70 ہے۔ ادھر آؤ جی، ادھر آؤ جی۔ وہ کرو، وہ کرو۔ 1400۔ یہ 1400 سے ہاتھ کرے با۔ یہ اس کی ماں کا طرح۔ 4 روپے یہاں لگا۔ ایک، دو، تین، چار۔ چار، ایک، 10 بولو۔ بولو جی۔ بولو، 600، 700، 800۔ 800، 900، 900، 900 محمد۔ بولو، ایک، دو، تین، چار۔ ایک ایک موقع دے رہا ہے گرے کو۔ ساڑھے چار۔ بولو، 300، 400، 500، 500، 600، 600 محمد۔ ہاں، یہ لاٹا کرو، 150، 200۔ بولو، 200 روپے، 250 روپے، 300 روپے۔ بولے۔ بولو، 300 روپے، 400 روپے۔ 400 روپے، کتنے روپے؟ اے، پورے، پورے، پورے۔ یہ 400 روپے ساجو کر پورے۔ 250 روپے، 300 روپے، 300 روپے۔ دو، چار، چھ لوگوں۔ 300 روپے۔ اے، رفیق ہے۔ 300 روپے۔ وہ لینا۔ 400 روپے کرو جسے۔ ساجو کرو۔ بولو، ایک، دو، تین، چار، پانچ۔ بولو، 400۔ 400، 400، 400، 500، 500، 500، مجھے کرو۔ 800۔ اے، مال دیکھ رہے ہیں، 6 کلو کا مال ہے، ریٹ نہیں ہے۔ 600، 800، 800، 800 سنتوش۔ بولو، پانچ، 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 پانچ۔ بولو، 800 روپے، 900 روپے، 1000 روپے۔ 1000 روپے۔ 1000 روپے، 1100 روپے، 1200 روپے، 1300 روپے، 1400 روپے، 1400 اسلم، چلو بھائی، ادھر آؤ، ادھر آؤ۔ یو ابھی اچانک۔ 2300 روپے، 2300 روپے، 2400 روپے، 2500 روپے، 2500 روپے اسلم۔ ایک، دو، تین، چار۔ بولو، یہ 3038۔ 800، 800، 900۔ 900، 900، 900، پانڈو راٹھوڑ۔ بولو، ایک، دو، تین اور تین ایک 40۔ بولو، 300، 400، 500، 500، 500، 500 مرتض۔ بولو، 300، 400، 500، 500 روپے کھانا کرا۔ بولو، لے جاؤ۔ بولو، ایک، دو، تین، چار، بولو۔ ایسا جو ہے، دیکھیں، بار بار۔ 200، 250، 300، 300۔ چار، چار، چار۔ بولو، 300، 300۔ محبوب کر، محبوب ہے۔ بولو، ایک، دو، تین، چار۔ بولو، 300۔ چار ایک 14، چار ایک 14 اور میں۔ 400۔ 400۔ 400۔ 400 روپے یہاں کر۔ چار چار بھی ہے۔ بولو۔ بولو، ایک، دو، تین، چار، بولو، بولو، 500 روپے، 600 روپے، 700 روپے، 800 روپے، 900 روپے، 900 روپے سے ایسے کر۔ سنتوش ہے۔ 1200۔ 1200۔ 1200 روپے سنتوش۔ 1300، 1600، 1700، 1800، وہ عباس بھائی، دیکھو جی۔ 1800۔ یہ 500 روپے بھجنتری کا۔ بولو، یہ بولو۔ یہ ایک، ایک، دو، اڑھائی بولو۔ یہ 250 بولیے۔ 400، 450، زیادہ، 500، 550، یہ 550 یہاں۔ بولو، یہ بولو، ایک، دو، تین ہے، ساڑھے تین۔ بولو، 600، 600۔ بولو، ایک بولو، 400۔ بولو، ایک، دو، تین۔ 115۔ 900، 900، 900۔ 1815۔ یہ ستا کی نہیں؟ نہیں تو اور سنو۔ بولو، بولو، اور ایک بار بولو، اور ایک بار بولو۔ بولو، 500، 600، 700، 700، 700۔ بولو، 800۔ بولو، 800، 800، یہ 800۔ 200، 250، 300، 300، 300، یہ اس کے تین، 300 ہو گئے۔ 300، 300، 300، 300 روپے والی۔ اے، کھیلا کونالا بس۔ 1100 یا؟ بولو، یہ بولو، ایک، دو، تین، تین ایک 31 بولو۔ بولو، 300، 400، 400، 500، 550، 600، گول گمٹ۔ ارے، گول گمٹ کا پانچ۔ بولو، یہ بولو۔ بولو، ایک، دو، تین، چار، پانچ، چار، چار، بولو، 600۔ بولو، 600، 600۔ بولو، 600، 600، 600 بھیا کے لیے۔ پورے، پورے، پورے۔ بولو، 1000، 1000۔ بولو، 1100، 1200، 1200، 1300، 1400۔ یہ 1400 کیا؟